Mi vo no u ceyo kebühi, u ri mi ceyo kebühi de. U cesü ceyo rho de, honor thi de. No di bi tü no n cesü ceyo protect thi ba shi, yo ba shi, süsü bi tü no mi cesü ceyo protect thi mo sü küzü oko süsü thalü ba. Mu separation hi challenge u che shu keba pu. No ri zü küsü do, no n ceyo metü mo da sa sa pu na, n nune ko no sü no n ceyo süsü bi tü no, südü la do küzü süsü ngo ba yo. Mu family oko tsü do society le problem ba küzü ko mi mha mi zü rügo she, mi yo mha küsü thi she, thüzü meda she, si küzü, thi chilü drop out de she. Mha tsü ko problem pe ba küzü history pe ba da sa, opo zü ni no, küzü hü mo de she, opo za she ta da she, o zu che ta da she, si küzü ko, ko sü tro ve ho metü si bi si mo, ba le si bi sü tro yo. Ano pu no, ha ko po no, kühuli shi che zü pe yo. Mha tsü ko observation thi ba küzü che, mha tsü ko küzü zü mo da, küza toi da küzü pe ba küzü sa, süko sü background pe küzü sa, opo phulü ba, o nu no tsü kühura, o zu zü ba le, opo zu nu phulü ba, u tsü nune ko n tsü mi che nye ba, vo o cetro ko phelü ba. Sizü family hi metü mo küta hi, o tüne yo ba shu küzü süsü ngo ba yo, mu broken family, kekho küva küta cetro ko hi, u nune ko u mhu pe se mo da yo, u zü ve se mo da yo, po se mo. Le shi süsü family effect kekho küva küta separation hi, u nune ko mentality ko külü thi kekri va o küzü, u ko emotion hi stable mo da o küzü, lesi kekri lü shi u distract thi shu da o küzü, lesi classroom lü shi handle thi sü da yo, o zho sü da yo, mi ceri o zho sü vü da yo, mi ceri kümütha mi zü zü mü vü da yo. Moli ze kümekre da no, o külü kütsa se mo da yo, si küzü sü u nune ko yo shu da za küzü süsü ngo le, la separation hi challenge ko zü la no, u cesü ceyo thü de, si küzü i po sü sa ba. Thüma no vetsün tso mo, noi vetsün tso mo, u pastor mi thi le süsü vetsün tso mo, utho utho thi ba tso. Sizü la no uko, süko sü se no hunyo understand thi no, u cesü ceyo hi protect thi mo sü küzü, sü cesü ngo yo. Mo hi u commitment hi, u zü phra küsü, u commitment hi lü tha kümütü mo sü zo küzü, mütü mo sü küzü, uko sü cesü lü ba yo.